Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê ênuê êpul. Anei kâo mtrang boh sô riêng anei. Leh boh sô riêng dgăt dgĭn anei, boh sô riêng Êđê drei pia boh sô riêng anei. Anei Dona anei, Dona čhiăm, ƀiădah dgăt dgĭn tăm ayŏng adei găp djuê ah, ƀiădah. Drei dlăng mră, tăm ya păt mâo dua tuh ký. Anei dlăng boh anei. Sô riêng anei. Drei dôk ti krah ala Việt Nam dih. Ñu nổi tiếng mơai klei kơ sô riêng ƀiădah. Bi ară anei hin drei ƀuh ƀuôn sang Đêga drei ti Dak Lak drei ti Krông Pač, Krông Năng, Čư̆ Mgar, Ƀuôn Ma Thuột ƀiădah lu snăk boh sô riêng. Ba boh sô riêng wĕ ñu mâo ênoh ƀiă mơh drei ƀuh thŭn anei. Drei hmăng hmưi kơ anak ƀuôn sang drei djuê ana drei mâo klei đĭ kyar, hdĭp mda, ƀiădah mâo boh kroh drei ăt mơak mơh jing. Drei ƀuh kphê anei ñu trŭn ênoh mơh, msĕ si êlâo, tơdah kphê đĭ êlâo msĕ si năm 94, 95 anăn kphê ñu đĭ êdi. Ƀiădah gưl anăn. Gưl anei wĕ jing, drei lač bĕ kơ 30 thŭn leh jing. Drei ƀuh ăt ñu trŭn jing. Drei ƀuh anei hin wĕ tui si drei ƀuh anei ñu nổi tiếng ñu mrâo đĭ anăn thŭn êlâo dih wĕ tiu đĭ. Tiu ñu đĭ ênoh lu. Ară anei hin wĕ boh sô riêng. Đa lăn ala pưk hma anôk ayŏng adei găp djuê lu snăk di ñu pla sô riêng tui si drei ƀuh ƀiădah. Drei ăt mâo klei mơak mơh. Anei boh sô riêng anei msĕ mơh drei ƀuh, tui si drei ƀuh sĭt boh sô riêng anei dôk, drei lač wĕ. Dôk klei rơtuh mô, ƀiădah, minh huă sơăi, ƀiădah drei ăt mơak mơh ayŏng adei găp djuê ah. Gĭr yơh. Gĭr mă bruă pưk hma yơh. Rông ba mô̆ anak yơh. Brei anak čô hriăm hră mơar bi ktang, đăm mâo klei êdu ai ôh. Ƀuôn nik ñu klei hriăm hră mơar yơh drei čang hmăng. Kơ anak ƀuôn sang drei djuê ana drei, djuê hriêt drei. Djuê hriêt drei hriăm hră mơar bi ktang. Tui duah klei hdĭp êđăp ênang, jăk jĭn, mơak siam, mơak mñai, Đêga drei lač ƀiădah. Gĭr đăm brei di ñu biă hriăm hră mơar ôh, ƀiădah anei gơ̆ mâo ƀiă boh sô riêng gơ̆ mâo ênoh ƀiă. Mâo prăk kăk ƀiă, dŏng kơ di ñu nao sang hră mơar, đa blei dŭm hră mơar, ƀiădah. Sơkê drei ƀuh knap mñai, ƀuôn sang drei đa mâo phung mâo lăn, đa phung mâo lăn, đa phung mâo ana sô riêng, đa mâo phung ana sô riêng, ƀiădah drei ƀuh ăt lu mơh. Kyuadah anak mnuih drei jing amâo mâo sa hnơ̆ng ôh, msĕ si kngan drei lah. Mâo kngan đŭt, mâo kngan dlông ƀiădah. Anei boh sô riêng anei kâo yăl dliê ayŏng adei găp djuê drei. Mơak snăk dlăng ƀiădah. Anei tăm ayŏng adei găp djuê ah. Ngă kơ điêt drei ƀiădah. Dgăt. Snăn anei gơ̆. Klei kâo yăl dliê ƀiă tăp anei, lač jăk kơ jih jang găp djuê drei.